Anihán programa Lumalali Inarüni. Anihán ugañu buiti lúmagiñeti Bungiu houn sun gürigia ha luagu líbere lan ya lan. Anihán ugañu buiti lúmagiñeti Bungiu houn sun gürigia ha luagu líbere lan ya lan. Luéi sun figóu. Kei mutu wabaruaguani? Mafalaraba ñaha ariñagubaña ítara bun, midibaña édaguabungua. Yaragu bei bebena ñame ha saragu woun, pero awanheingua lawanhein Wabureme. Mafalaraba ñaha ariñagubaña ítara bun, midibaña édaguabungua. Yaragu bei bebena ñame ha saragu woun, pero awanheingua lawanhein Wabureme. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Hey! Kei mutu ya? Ay, kei mutu wabaruaguani? Aha, man. Higabu nun liña Hesusu bun, midiba liña Mumalali bun. Liña haña hagani lun bafeidirun, pero darani Kristu bena lun basefurun. Higabu nun liña Hesusu bun, midiba liña Mumalali bun. Liña haña hagani lun bafeidirun, pero darani Kristu bena lun basefurun. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafutina gabafu, gabafutina gabafu, gabafutina lidan liri Hesu. Gabafutina gabafu, gabafutina gabafu, gabafutina lidan liri Hesu. Gabafuti wagabafu, gabafuti wagabafu, gabafuti wa lidan liri Hesu. Gabafuti wagabafu, gabafuti wagabafu, gabafuti wa lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Gabafuti bun gabafu, gabafuti bun gabafu, gabafuti bun lidan liri Hesu. Buiti weyu, ábaya weyu másia waha ya. Ani súnwandan wasaminarun luagu katei le gabafuti, luagu burí katei le gabafuti lidoun buidan le wawinwanduña, ladüga mosu lan wayusurunu lidaü igibu le wawagubei we le. Ladüga anihein sandi lidan amuñegueinarügü ageiraü, íbini hageira Garinagu. Ñein lumuti bidin, anihein sandi le ani mosu laganagua saragu sandi. Ábati hatatirun surusiagu ariñaga anhein busén bubéi besefurun lidan sandi le, mosu béyahani katei le lunbei lóunigirunibu luéi sandi. O mosu lan bóunigiragun bungua, ani túnigibaña ha yarafabaña bun, mosu ñein lumuti lan bidin, mosu lan gadaü lan bigibu. Ñein lumuti badeiragua bungua, anhein añahein lubéi saragu gürigia, dóuba lau bigibu súnwandan, ladüga anihán katei le. Lidan meha aban dan, idaü igibu to, aba wanügünu kei aban katoun to mabafutu. Gama lumoun uguñe weyu, ariha wamaali luagu barühali lan saragu ubafu hadan saragu gürigia ubouagubaña. Íbini ha ariñagubaña luagu siñá lan hayusurunu, mosu hayusurunu guale ladüga gabafuharu. Rúhali wügüri ubafu tun lun tadouruba lan luagu ligibu mutu, ani saragu gürigia aba hasaminarun luagu gabafu tan giñe lun tesefurubei lan bibagari. Gama lumoun, busentina nariñagun aban katei bun. Dan wayanuhan luagu katei le gabafuti, ru wamuti wafiñen luagu burí katei le gabafubei. Ru wamei giñe wafiñen, agunbiraha numutibu lun wíchubei lan giñe wafiñen luagu esefuruni, luagu asakürihani le lunbei líchuni Bungiu woun. Aganba bei murusun dimurei le tidan lererun Wáguchi Bungiu tidan líburu to Adügaü le liñügüri 5, le luéinamu 5 liñügüri 31, lariñaga ítara: Ru laali Bungiu uéiriguni lun, ñuruguda lei lóugiñe lóunwenren, adüga laali ábutime luma asalbaragüleime, gayara láamuga hasakürihan Ísüraelina, lun giñe ferudunawa lan hafigoun. Gefentiwa luagu lira, gefenti giñe Sífiri Sandu le líchugubei Bungiu houn sun ha ñǘdünbaña lau le lariñagubei. Aganba bali murusun dimurei le, layanuhaña le ya luagu Wabureme Hesukrístu. Ru laali Bungiu ubafu lun, lun lasakürigüdüniña gürigia, lun sun ha asakürihabaña lun hebihiba lan esefuruni lúmagiñe. Adüga laali Bungiu asalbaragüleime, gayara láamuga wasakürihan. Nirein, mama mosu bamegeiruni katei. Gawaraati baragachunu lidaü iyumaü. Bígirunu dise ladüga úa hamaamu gürigia, ani mamegeirun bumutu. Pero dan añahein lan saragu gürigia, megei bumutu. Gama lumoun, ítarameme liña megei wamani Hesukrístu lidan wabagari. Ladüga anhein anihein lubéi figóu, megei wamuti asakürihani. Ani mosu wafalagun woungua luma Wabureme Hesukrístu lidan esefuruni, ladüga lídangiñe liabin esefuruni. Gama lumoun, adüga laali Bungiu lun asalbaragüleime, adüga laali Bungiu lun ábutime. Anihán guale ñun luéigiñe lóunwenren Wabureme Bungiu kei aban wügüri garaüwarügüti le gabafuti lun lesefuhan gürigia. Gama lumoun, ligía giñeti gayara lesefuhan. Ani mosu badarunu banigi lun Wabureme Hesukrístu, asaküriha báamuga lidan bifigoun, ua maamuga fe luagu nihein lan aban ibagari le magumuchaditi. Uguñe weyu, hanufudetiwa luéi sandi. Uguñe weyu, hanufudetiwa luéi óunweni. Gama lumoun, le hiñaru Wabureme Bungiu, mama lan ñein lébehan sun katei. Nihein lan aban fulasu laranserun Bungiu wabá súngua luagu. Úaalime sandi, úaalime ayahuni, úaalime íruni, úaalime ni kata le ayahugüdübadiwa ya ligibugu sagoun le ñein. Sielu liri fulasu ligía. Gama lumoun, numada, niduhe, busenti Bungiu lun webeluruba lan lidoun fulasu ligía, lun wawinwanduba lan ñein lun súnwandan. Uguñe waha ya lidan ubóu le. Gama lumoun, gawaraati furumiñeguarügü lan ageiraü, hani Garinagu, abuhein lan ñein lidan ageiraü ligía. Gama lumoun, sun le lásügürüba. Busenti Bungiu lun bibihiba lan aban ibagari le magumuchaditi. Busenti Bungiu lun bawinwanduba lan luma yagüta Seiri. Ani gúndañu buba, ladüga anihanme Bungiu aranseha wabá súngua luagu, anihanme Bungiu óunigirawa súngua luagu. Makupaadibume lidaü iyumaü. Ka uéigi? Ladüga úaalime sandi. Wabinwanduñame aban ibagari le magumuchaditi, aban ibagari le laranserubei Bungiu wabá súngua luagu. Manufudehadibume luéi le lunbei látiñuhan bigibugiñe o le lunbei lerederun yarafatu buba. Makupaadibume lun béyaahan alcohol o béyaahan láguaha funagu katei lun bachibahani búhabu, estodi. Ka uéigi? Ladüga Bungiu wasefuragülebei, ani ligía wáranibei. Ánharabá lun lira, mosu basakürihan lidan bifigoun. Wadimure uguñe asakürihani. Anihán bani programa Lumalali Inarüni. Biní labu Wáguchi Bungiu.